Chin Connection rak thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten ciba. Tuni April ni 8, 2025, tlawngkan ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Falam ihsin tlansuaktu ralhrang an thianfai vivo lai. ZRA in Nakzang khua an urkang tiah CNF in an sim. Hakha ih palik pakhat ralthuam thawn a pe aw. Ralhrang 40 tlun kai in ralthuam tampi laksak. Donald Trump in Iran ralrinnak a pe ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ihsin tlansuaktu ralhrang an thianfai vivo lai. Chin ramkulh sungih a tum bik a pahnihnak khuapi a simi Falam khuapi sungih um ralhrang council pawl ih Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin felfai ten an la thei zo ih, tu fangah Falam khuapi ihsin a tlansuaktu ralhrang pawl cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an dawi, hramlakah an thianfai vivo tiah ralhmai thuthang hrampi pakhat cun Yangon Khit Thit thuthang ah a sim. Hi thu ah Chin Brotherhood sungih thusimnak nei theitu Salai Timmy cun a liamcia April ni 7 zing lamah Falam khuapi sungih netabik a tangsun kempi a simi Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin a la thei zo ih, tu fangah kem suahsan ih a tlantu ralhrang pawl cu dawi in an thianfai vivo lai. Curuangah doawknak neuno khal a um rero lai. Falam kiangkap ih doawk neuno a cem hrih lo. Thufiang sawn cu a rei hlanah official zetin phuansuahnak kan tuah le ding a si tiah Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu Salai Timmy cun a sim. Falam khuapi lak zo thu ah unau hrekkhat le media hrekkhat pawl cun thuhla an thehdarh thluh zo. Asinain Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun thuhla a dik lomi le official zet ih thusuahnak an tuah hlanah cun thuhla thehdarh lo dingin mipi pawl an theihter. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council pawl ih netabik a tangsun kempi an lak thei hnu ah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn khal in bom an thlak lai. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak tla cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin rapthlak zetin khuapi lak doawknak an rak fehpi ih, a thawk pekte ih Falam khuapi lak doawknak an fehpimi ah Falam khuapi sungih um ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak a simi pengpi palik kem, district palik kem, construction zung, pengkom zung pawl an rak la thei ih, ralhrang council pawl ih netabik umhmun an khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu thla 4 luan hrawng an kulh bet thluh hnu ah tu vekin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin Falam khuapi an lak theimi a si. ZRA in Nakzang khua an urkang tiah CNF in an sim. Chin ramkulh saklam hmunram sungih um Nakzang khua sungih tualsung mipi umnak inn pawl cu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai pawl in zianghman a san le vang um loin an urkang ruangah tualsung mipi umnak inn 80 tlun a kangmi thu ah ZRA in ziangkim ṭuanvo an la ding a si tiah CNF cun thusuahnak an tuah. CNF ih an thusuah dan vek a si le ralhrang council kut hnuai ralthuam kai ZRA pawl cun a liamcia April ni 3 sun ah Chinland Council le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin lak theimi Tonzang khuapi ah hmunram nor ih ralhmai an ra sial ruangah doawknak nasa tukin a suak. Kannih lam khal in nasa tukin kan rak do ve ruangah ZRA ralthuam kai pawl dunglam ih an sip lamah Nakzang khua ih um tualsung mipi pawl umnak inn 80 tlun cu meisa thawn an urkang. Inn urkang tongtu Nakzang khua sungih tualsung mipi pawl cu Chinland Council ih kilbetnak a zalennak hmunram pakhat ah beunak hawl in ral an tlan thluh. Cuih raltlantu pawl cun tu fangah bomnak an ṭul zet a si. Myanmar ram sungih linghninnak ruangah minung nunnak ruatin bomnak nasa zet ih fehpi a si lai ah khatlam ih kahcolhnak cu caan ṭha ah la in Chinland Council ralkap le mawhnak nei lo tualsung mipi parah tihrim zet ih doawknak an fehpimi cu kannih lam cun kan cohlang thei lo lawlaw a si. Curuangah a ṭul dan ih zirin hmalaknak kan nei ve ding a si. 2021 kum ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ah ZRA ralthuam kai pawl cu ralhrang hotu Min Aung Hlaing hohami ralhrang pawl thawn ṭangtlang in Chin National ralkap le hmunram um ralthuam kai pawl kom pawl cu lamzin a phunphun hmangin hnaihnoknak an pe. Cui tlunah ZRA ralthuam kai pawl tla cu a liamcia 2010 kum ihsin thawk Chin ramkulh saklam hmun ram sung i ummi Tidim le Tonzang peng sung i um tualsung mipi pawl cu nasa tukin bing an cinter i, bing zuarnak le bing suahnak lam khalah nasa zet i cangvainak tuahtu pawlkom an si. Thil ṭha lo rit theih si thawn pumcawmnak i a hmang awtu ZRA ralthuam kai pawl cun dothlengnak sung i a hong suak tharmi Chin ramkulh saklam hmun ram sung i tualsung mipi ralthuam kai le mawhnak nei lo tualsung mipi parah tu le tu ti ding rori in dan an buarter. ZRA ralthuam kai pawl cun Nakzang khuasung i um tualsung mipi pawl khal duhtawk in an hrem i, khuasung mipi pawl i umnak inn an urkang sakmi khal thup thei dingah Zomi Political Coordination Committee, ZPCC hmin thawn Chin National ralkap le Chinland Council pawl cu dung le hmai thei lo dik lo zet i hnaṭuantu an si tiin a liamcia April ni 5 sun ah thusuahnak an rak tuah. Tu vekin dik lo zet i thusuahnak an tuahmi le hrokhrawl zet i hmalaknak an neihmi pawl cu tualsung mipi dinhmun in ngaicang in zum lo dingah le Nakzang khuasung i tualsung mipi umnak inn urkang saktu ZRA ralthuam kai pawl cun anmah in ziangkim ṭuanvo an la thluh ding a si, tiah CNF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hakha i palik pakhat ralthuam thawn a pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi sung i um ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik minung pakhat cu a ken laimi ralthuam meithal le cerek thawn kan hnenah a pe aw a si, tiah CDF Hakha lam cun thusuahnak an tuah. CDF Hakha lam cun a liamcia April ni 6 sun ah ralhrang council dokal in mipi ralkap kut sungah pe aw dingin ralthuam meithal le cerek thawn kan hnen i a pe awtu palik pakhat cu lungawi zetin kan cohlang i lungawinak langternak ah tiin laksawng ah tangka kan pe. A tlun i ralthuam thawn pe awtu palik pakhat cu kilhimnak hmun a thlen tiang kanmah in ziangkim ṭuanvo kan laksak ding a si. Cui tlun ah ralhrang council kut hnuai ah hnaṭuan duh nawn loin tualsung mipi ralkap hnen i a pe aw duhtu mi zo an si hmanh ah kan cohlang a si. Cu pawl khal a himnak an thlen tiang kanmah in ṭuanvo kan laksak ding a si. A liamcia March ni 25 sun khalah Hakha khuapi sung i um Pyithu Sit minung pahnih cu ralthuam meithal thawn CDF Hakha hnenah an rak pe aw zo a si, tiah CDF Hakha ralthuam kai lam cun an thusuahmi sungah an ngan tel. Mipi ralkap kut i pe awtu Pyithu Sit pakhat i a sim dan vek a si ahcun Makui khuapi lamah hnaṭuan ding i ka feh lai ah ralhrang council pawl in lo thei lo i in kaihmi ka si. In kaih hnuah Kali khuapi sungah in hruai i meithal hman dan le a kah dan pawl in zirh hnuah Kali ihsin Hakha ralhrang helicopter thawn in thlah. Cutin Hakha ka thlen hnuah mawṭaw thawn hmun dangah in hruai sal. Ral vei khat hman dodahtu ka si lo. Ral donak ah tiin minung pakhat ah cerek 50 ciar le kutvor bom pakhat ciar in pe. Meithal hi cu kan duty caan lawngah in pe ṭheu. Kan duty nawn lo ahcun meithal khal in laksak sal. Ralhrang council hnen ihsin kan tlansuah thei i CDF, PDF hnen i meithal thawn kan pek awk thei a si ahcun laksawng ah tangka in pe. Tangka in pek tlun ah kan himnak ding hmun tiang anmah in ziangkim ṭuanvo in laksak thluh. Tu ah kan thlencak bikmi humhimnak le kan innsang rori ah Hakha tualsung mino pawl cun in thlah zo a si, tiah a sim. CDF Hakha cun ralhrang le ralhrang council kut hnuai ralthuam kai dinhmun in ralhrang hnen i hnaṭuan duh nawn lo mipi ralkap kut i pe aw duhtu pawl cu khuapi sungah siseh, khuapi leng khalah kan lo hmuak thei ringring i hmun himnak nan thlen hlan tiang kanmah in ṭuanvo kan lo laksak ding a si, tiah an sim. Ralhrang 40 tlun kai in ralthuam tampi an laksak. Sakai ramṭhen Indo khuapi lak doawknak ah ralhrang minung 40 tlun nung lai i an kaih thei tlun ah ralhrang council pawl hnen ihsin 120 mm, 122 mm artillery pi cang telin ralthuam meithal le cerek tampi an laksak ngah thu KIA thuthang cun April ni 8 zing lamah thusuahnak an tuah. KIA ralhmai thuthang i an sim dan vek a si le mizan April ni 7 zan lamah Sakai ramṭhen Indo khuapi cu KIA pawl i hohanakin ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin khuapi an la thei. Ralhrang council pawl cun khuapi an sun lonak dingah nasa tukin ralkahnak, vanzam thawn bom thlaknak, duhtawk i ralthuampi kahnak thawn an hum aw rero nain dunglamah sipsam men loin ralṭha zet i doawknak an fehpi ruangah tu vekin khuapi an lak theimi a si. Indo khuapi lak doawknak ah KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang minung tampi an thenfai thei vekin ralhrang nunglai minung 40 tlun an kaih thei hlei ah, ralhrang council pawl hnen ihsin 120 mm, 122 mm artillery pi cang tak telin raldonak meithal, cerek le raldonak hrangih hman poimawhmi khal tampi an laksak ngah. Ralhrang council pawl in hngetkho zet ih umhmun an khuarnak Indo khuapi hi a liamcia ni 16 August 2024 kum ihsin thawk KIA ih hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi lak doawknak rapthlak zetin an rak fehpi ih ni 24 August 2024 kum zing lamah Indo khuapi sung ih um ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak Pengkom zung, Naba lamzin lailitnak le Naba phungki tlawng ih um ralhrang pawl umhmun khuarnak cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an rak la thei. Indo palik camp le Pengkom zung ihsin a tlansuaktu ralhrang council pawl cu Indo khuapi sung ih um tualsung mipi kawhdan in Japan leikhur ah ṭammah 77 pawl ih nisuahnak lam headquarter hrangah ralhmai khamin umhmun an khuarsak. Indo khuapi sungah ralhrang council pawl in netabik a tangsun camp pi cangtak pakhat a simi Japan leikhur tlangpi cu KIA hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in thla 7 sung ralhrang doawknak an fehpi hnuah ralhrang council kut sungin Japan leikhur camp pi cu April ni 7 zan lamah felfai ten an la thei. KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi sung thenhlimnak an tuah zo ih Indo khuapi cu ralhrang um nawn lonak a zalenmi khuapi le dothlengnak sualtu mipi ralkap kut sungah a um zo. Harsatnak tampi pahtlangin Indo khuapi cu ralhrang council kut sungin felfai ten kan la thei zo. Ralhrang thazaang betawtu pawl khal ṭum tampi kan rak do neh. Cuvekin Indo khuapi lak doawknak kan fehpimi ah kannih ṭangkhawm mipi ralkap lam ihsin khal ram le miphun hrangih nunnak petu an um vekin hriamhma ngahtu khal kan um ve a si, tiah KIA ralhmai thuthang cun an sim. Donald Trump in Iran ralrinnak a pe. US President Donald Trump cun nuclear ralthuampi kan kilbet theinak dingah Iran acozah pawl thawn a ra lai dingmi April ni 12 sun ah hmaiton rori in thurel tlaknak kan nei ding ih cumi ah Iran acozah pawl in lungkimnak an tuah thei cuang lo a si ahcun an hrangah ṭihnunnak rapthlak a thleng thei ih kannih khal in a hlan hnakin nasa sawn in cangvaihnak kan tuah ding a si, tiah a sim. US President Donald Trump cun US President hlun Obama acozah san lai ah America le Iran karlak ih nuclear ralthuampi kilbet theinak ding lungkim tlaknak hminkhen cu President a ṭumkhatnak ka rak ṭuan lai ah kan rak suahsan zo. Ram hnih karlak ah tuihṭum ih thurel tlaknak kan tuah thei a si ahcun a hmaisabik hmaiton ih thurel tlaknak kan neih ṭum a si ding, tiah US President Donald Trump cun a sim. Hi thu ah Iran acozah ih ṭuanvo neitu pakhat cun ram hnih karlak ih thurel tlaknak hi Oman ram ih tawlrelsaknak le hralawknak ruangah thurelnak nei thei fang kan si ding, tiah a sim. Leitlun thuthangpi cang pawl cun nasa tuk ih buainak a suahnak hmun nisuah lailitnak hmunram ah Iran pawl ih raldonak vanzam kilhimnak system pawl cu Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah nuclear ralthuampi tuahsuak theinak canvo khal a malphah thluh ih hi hmunram sungah ralkap thazaang khal a hlan vekin an cak nawn lo. Iran acozah pawl cun an nuclear tuahnak building hrekkhat pawl cu siat thluh dingin lungkimnak an nei nain America le Israel ram hruaitu pawl cun Iran pawl ih nuclear tuahnak cehzungpi cu a zaten siat thluh dingah le nuclear ralthuampi tuah nawn lo dingin thu an pe ih ramdang ih an ṭhawmmi lungkimnak hminkhen pakhat khal ngah thei dingin nasa tukin forhfialnak an nei. Asinain cumi cu tuihsun ni tiang Iran acozah pawl in an lungkim thei hrih lo. Tufangah Iran acozahpi pawl cun nuclear ralthuampi tamzet tuahsuak dingah le a ṭulmi hmunram thenhlimnak khal an tuah zo ih uranium neitu ram an si vekin a ranglam in nuclear bom khal tuah an tum, tiah leitlun thuthangpi cang pawl ih an simmi cu AFP in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.